Kôranh Yêsu Krist, oh nô ta bơh bri nê, khân păng tât tay, gay ma mbơh sơm, mở lớp, tức là gay ma ra, tơ mân ma lah păng khai giảng lớp học. Tâm 1 giờ rưỡi lơi, ăn oh nô he gay mông, ăn jum mông, gay ma rƀŭn ndrel, gay ma hao nuih, oh nô he aơ jêng tal ngoai, he pa jum nti, nuyh răng nti, tâm 33 bunuyh. Ăp ngăn jêng. Yorlah gâp mâu ăt srôh đŏng, tâm nti nê. Gâp ơ̆t ma nau prăm, nau prao, mâu hôm lu ti hi ba. Gâp ndrăp lĕ mâu sumăt sơm tra. Kah gĭt mbơh sơm gâp đŏng gay ma geh năm suan nau nê. Geh tơ̆ nê. Mĭn jêng bu ăp nti jêng. Geh tơ̆ nau mĭn mâu tŏng nê. Păng luh. Mĭn ba luh bri ma. Lah geh nau mĭn nau ti nê, pa mŭt nau ti nê jêng ti yơh. Mĭn bài giảng ơ̆t ma lah gâp soạn bài giảng aơ jêng. Bài giảng rau, bài giảng roi. Jêh ri geh mông nau băt chă nông, geh ăp ntil chi phối nông gâp yơn ti lah nê. Chăn ăp oh nô he kah gĭt mbơh sơm, ăn gâp geh năm suan, tâm lĕ nau kan Kôranh Brah jêng ma Brah Ndu nơm. Ri gâp mĭn lah ni Brah Ndu he, oh nô he Kơho tay, oh nô he Jrai. Chắc là chúng ta có thể là hát tiếng Jrai cũng được, hát tiếng Kơho cũng được. Không sao cả. Gâp mĭn lah he gay ma ueh. He lah khân păng, mpơl Mi Chandra, Michaela, mpơl kơho u Chandra, khân păng. Păng srôh ăn, jŏ tơ̆, khai tơ̆. Mâu lah ăn geh he mâu sư, geh đŏng kônh seo tay, păng srôh, geh ma ueh hao nuih mơm păng đŏng. Khân păng geh nau prao, oh nô Jrai, nau păng đŏng Mi Sôk Chia, Nak Sa Pui, Mi An, Mi Khân Ni srôh đŏng. Geh đŏng lĕ u Thê đŏng gâp saơ, ôi jêh mŭt he ăn. He sắp xếp ndơ ri ma năp, nau bu, gay ma he gĭt nau he saơ ta ngih Brah Ndu he aơ jêng ta ri. Nê jêng nau pôch mbơh ma he đê̆ đăch kơt nê, jêh ri ta aƀaơ, he lăp đŏng tâm nau Brah Ndu ngơi. Brah Ndu ăn he tâm khai 4 aơ geh 19 nar đăp mpăn. Khă tơ lah nê, ăp ntil nau geh, he ăt đăp mpăn đŏng tâm Kôranh Brah. Rlau ma nĕ he mâu geh đŏng ntŭk he nchih kơnơm. Knŏng ăp nơm he nchuăt nau lăp kan, siăm rom ƀăng lai săk. Bi he năp rao, nau koh tơm he tâm mâp măt kơt nê. Đặc biệt he jêng bu gŭ ndrel du ngih Brah đŏng, he nơh tâm mâp, lah êng êng he ăt mâu tâm mâp lĕ. Ƀa ƀăng he uănh ndrel nau Brah Ndu ngơi ndrô sŭt Yôhan kô̆ 3 trong 1 tât trong 6. Tức là sách Giăng đoạn 3 từ 1 đến 6, chúng ta học với nhau. Câu Kinh Thánh này cũng không mới cho chúng ta. Ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi lĕ, mâu lĕ mhe ăn he, gâp mĭn lah. Tơ lah he, gâp mpơl jêng ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi, ăn nâng ai gĭt, oh nô gĭt jêh moh nau tâm ndrô sŭt nây. Knŏng he ndŭk nkah tay ndrăng he dơm. Chỉ là học lại câu Kinh Thánh này. Khi mà tôi nói một câu Kinh Thánh sách Giăng đoạn 3 từ 1 đến 6, anh em đã biết câu chuyện ở đó là gì. Cho nên chúng ta chỉ học với nhau ngày hôm nay, chỉ học lại những gì Kinh Thánh đã cho chúng ta biết. Mỗi người chúng ta đã học có thể thuộc lòng câu chuyện trong Kinh Thánh này. Chăn tâm du kung jêl ma he, he uănh jêl tâm kalơ nây, gâp mĭn lah ƀă chông nau blang ơm, ƀa blang mhe, ƀa blang êng êng, he mâu rvê ôh jêng. Knŏng ăp nơm he ndrăp nau Brah Ndu ngơi. Lah mbu nơm mâu geh ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi Bunong, tâm mâp đah gâp, Chai Philip, jêh ri he geh tâm du keh ta trôm office nê. Lah oh nô he ŭch sŏk nau Bunong, sŏk ta nây. Tâm mâp Chai Philip, jêh ri he ôh roi sămƀŭt jêh. Oh nô he njuăl ta nây. Lah ŭch chôm nau Bunong geh ma nti năp he nơm. Geh mih oh nô he, năp nau Bunong he mâu saơ trong nô mĭn. Mâu mĭn lah ŭch nau, oh nô blang tŭ thor nô. Bi he lah uănh mâu saơ trong. Dô tơ lah ngop hơi. Kơt nây he mâu mĭn lah trôm, uănh nau he nơm lah. Gâp dăn răng ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi Yôhan kô̆ 3 trong 1 tât trong 6 lah ma he krăp. Dăn oh bu lui kơl rngai nai kơt nây yơh. Tâm phung Pharisi geh du huê amoh păng jêng Nikôđem. Jêng du huê kôranh chiăp uănh tâm phung Yuđa. Dôl măng păng hăn tât ma Brah Yêsu jêh ri ôp: Ơ Kôranh, nơm nti phung hên gĭt May jêng nơm nti tă bơh Brah Ndu njuăl. Yorlah lĕ nau khlay may hŏ ƀư nây, tơlah mâu geh Brah Ndu gŭ ndrel, pô ri mâu geh bunuyh dơi ƀư ôh. He tênh tâm dâng nây đŏng. Tâm dâng trong 3, Brah Yêsu plơ̆ lah ma păng: Nanê̆, nanê̆ gâp lah ma may, tơlah du huê bunuyh mâu deh mhe đŏng, jêh ri păng mâu dơi saơ ƀon hđăch Brah Ndu ôh. Nikôđem ôp đŏng: Bunuyh lĕ ranh jêh mâu dơi lăp deh tay đŏng, mâu dơi lăp đŏng tâm ndŭl mê̆, jêh ri lăp deh đŏng tal bar hĕ? Brah Yêsu plơ̆ lah: Nanê̆, nanê̆ gâp lah ma may, tơlah du huê bunuyh mâu rnơm ma dak, jêh ri ma Brah Huêng Ueh, jêh ri mâu dơi lăp ƀon hđăch Brah Ndu. Moh ndơ deh bơh nglay săk, jêng nglay săk. Moh ndơ deh bơh Brah Huêng Ueh, jêng brah. Lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn ngên. He răk trong tơm tưng a. He yơk ndrel nau Brah Ndu ngơi, jêh ri gâp răk lor tâm nau Brah Ndu ngơi đŏng. Ta aơ, he gĭt he lah êng kônh trong nây, gay ma he gĭt nsum. Brah Yêsu plơ̆ lah ma păng: Nanê̆, nanê̆ gâp lah ma may, tơlah du huê bunuyh mâu deh mhe đŏng, jêh ri păng mâu dơi saơ ƀon hđăch Brah Ndu. Bar, pe. He nau Yuăn đŏng. Đức Giêsu đáp rằng: Quả thật, quả thật, ta nói cùng ngươi, nếu một người chẳng sanh lại, thì không ai thấy được Đức Chúa Trời. He nau Bunong đŏng. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except one born anew, ye cannot see the kingdom of God. John 3:3. Ta păng lăp ndrel tâm nau mbơh sơm. Tâm rnê Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh ma hô ngăn ngên. Mpôl phung kon tâm lăp nsum tâm Brah Huêng Ueh. Dâk ta năp Kôranh Brah geh măt ndrel ta ngih Brah Ndu aơ, hên ŭch iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Hên jêng kon bunuyh. Hên mâu dơi gĭt rbăng ôh jêng nau ngơi. Tơlah mâu geh Brah Huêng Ueh, Brah Ndu săp têng, săp măt hi, săp tơrbăng ăt mâu gĭt rbăng đŏng. May lah gâp mra njuăl nơm kăp kơl ma khân may. Jêh ri Kôranh Brah njuăl Brah Huêng Ueh kăp kơl ăn ma khân păng têng kơt hi lĕ nau May nti, khân păng saơ kơl khlay trong kiăl. Nar aơ Kôranh Brah, lor ma hên iăt nau May ngơi, tâm amoh Kôranh Brah Yêsu Krist njuăl Brah Huêng Ueh kăp kơl kon lor lơ, pă nti nau May ngơi, ăn Brah Huêng Ueh gĭt rbăng oh nô iăt, jêh ri gĭt rbăng đŏng nơm mra, gay ma ŭch prăp sŏk dơm. Ăp nau jêh gĭt jêh gui hŏt rah lĕ ta gĭt. Yêsu Krist ƀon Nasaret dơi mpơl lĕ nau nây. Brah Huêng Ueh rêh, Brah Huêng Ueh kăp kơl, Brah Huêng Ueh pơk tôr măt nơm mĭn hên tâm mpômpa. Yơh, sia mpôl trong a tâm ti bơh, sia lĕ nơm ma Kon khlay Yêsu Krist. Amen. Kơt he gŭ, chúng ta rất là quen thuộc, tôi chỉ nhắc lại với anh em sau này. Trong đó, ta aơ, hay là sai, cái tai gưl. Kôranh Yêsu Krist plơ̆ lah ma păng: Nanê̆, nanê̆ gâp lah ma may, tơlah du huê bunuyh mâu deh mhe đŏng, jêh ri păng mâu dơi saơ ƀon hđăch Brah Ndu. Ngăn đŏng jêng ăp nơm he mâu geh du huê bunuyh, he Bunong he lah: Tah bi blang, đang bi lŭ, he mâm ƀư, he geh mê̆ mbơ̆, tĭng srong, biăp rong, tĭng rêh. Lĕ rngôch bunuyh he mâu geh bunuyh i geh êng. Không có một người chúng ta tự nhiên có. Mỗi người chúng ta sanh từ một người mẹ nào đó ở trong gia đình. Khân păng lah he jêng phung mê̆ he deh nơm he, geh nuyh mê̆ deh nơm tâm nau tŏng geh, geh phung mê̆ deh nơm tâm nau mâu tŏng sông sa ong lŭt. Geh oh nô he, nar i deh ngơi he, nar i tŏng ndơ sông sa. Geh đŏng oh nô he, nar i deh ngơi he, năm i krŏh krot, piăng phe ma rŭ kor mâu geh. Geh đŏng. Mỗi người chúng ta sanh ra không phải là chỗ nào đều đầy đủ, có người có thể thiếu thốn, có người đầy đủ, có người có thể để sữa cho mẹ cũng không đủ đồ ăn, bởi vì đồ ăn không đủ. Cho nên cái câu tôi muốn nói ở đây, mỗi người chúng ta đều có người sanh ra. Ăp nơm he mra geh bunuyh sŏng deh nơm. Kơt phung lah dơh, mâu geh du huê bunuyh he lôh êng geh êng. Knŏng lam phung he, nôk kôranh Bunong he, nôk kôranh Kon An, kơt tah bi blang, đang bi lŭ, ri bu păng jêng nơm nây, bunuyh he mâu lah brah mhĭk. Brah mhĭk. Lam phung i tah bi blang, đang bi lŭ, jêng nuyh, nơm nây mâu jêng nuyh he. Geh đŏng du huê kơt ri. Ăp nar, ăp nar hăn srok ri, kơt bu adrăn lah geh hăn srok. Ôi ôi hăn jăm srok, srok ta bu ntăng. Srok ta bu jăm lor, ntăng ya ti bra, ta kơ kơ. Ăp nar kơt ri, ăp nar, ta du nar, bu adrăn, hay adrăn kon hăn ơm ôi. Kăp ntŭk, ta ntăk srok. Mâm nau sa kơt ri, ma lôh kơ hai mẹ con. Lôh bu blang ri. Lôh bu blang ri ma tăk srok bu adrăn na, jăm srok ri ntăng sa ka, sa ti, sa he, ăp ri. Ba he bu adrăn ri kon, ndrĭt. Ma njuăt. I mê̆ ri lăp ta blang ri ngai. Ri kêng dŭt nhŭp i kon ri. Jêh ri bu i yôt i kon nê mât ta jay ri. Ta bôk mât nê ăn piăng ta piăng mâu sa mâu jêng. Lơ jêh ri ma mbơ sŏk piăng êt nê gua. Pơt lam muh, lam mât, lam jâng, lam ti. Ri jêng ngot ma tuñ ôh sa. Tuñ bơ tâm bu tâm ăn piăng ri mâu. Ri ma pin đê pin đê sa, ri ma kuŏng đê kuŏng đê jêng nuyh. Lơ jêng nuyh ri nơh. Bu adrăn nê ta bơ ta xài phép. Jêng ri bu lah nuyh i nê mâu jêng nuyh he ôh. Nuyh i nê jêng tah bi blang, đang bi lŭ, jêng chiăk brah mhĭk. Bi nau Kôranh Brah ŭch nti tâm ndrôm sŭt Yôhan nkô̆ 3, sa lah nkô̆ 3, ntrong 1 tât ntrong 6. Nau Kôranh Brah ŭch nti lah ma Nikôđem. Khlay ngăn ngên oh rŏng. Khlay mâm i nau khlay? Tơlah du huê bunuyh mâu deh mhe đŏng. Nau rêh deh mhe, nau rêh ơm đah nau rêh mhe. He deh jêh bơh ndŭl mê̆. Jêng nau deh nây ma nglay săk. Yơ, ma nglay săk. Jêh ri hên nti bôk nau hên nti ôi aơ. Nau deh mhe. Khlay ngăn ngên. Sự sanh lại. Ăp nơm bu nơm jêng phung chroh ma Kôranh Brah.